Es un placer servirles. Somos Radio VECA. Desde ahora, un programa con buena música, palabra de Dios, entrevistas y noticias. Conéctate con nosotros. Radio VECA 105.3. Es momento de otra programación en su Radio VECA. Alabemos al Señor porque ha hecho grandes maravillas y sus misericordias son nuevas cada mañana. Radio VECA presenta su programa Dawan ra mayunram, con alabanzas, saludos, consejos, noticias, reflexión bíblica. Todo por aquí en los 105.3 de Radio VECA. Dawan ra mayunram, Dawan ra mayunram, sinskam, karnikam, sutkira ni, Dawan ra mayunram. Mundi, Susdi, Winsdi ra, Tausdi, Fraidi, Satadi ra, Sandi, Titan, yu aiskara, Dawan ra mayunram. Titan wan lal tutika, laikra muihki tuktan sut, lawana mai aiwanikira, Dawan ra mayunram. Son las 6 con 9 minutos. Jisas man ra latwan sa, yang ra sin latwan sa. Yu bani yawan wal ban sa, ai pramiska ba kat. Upla sut ai bila lulkisi, saurka nina ra auya. Jisas ban latwan wan kaikisa. Ai talia laikan bamna. Muihki ba tanka man briram ki, Jisas daukan ba. Uplikam ra latwan kaikram, saura munpara. Jisas daukanka painkira ba latwan laka kan. Walkam ra latwan kaikras kaka. Jisas ra sin kaikras. Upla sut ai bila lulkisi, saurka nina ra wan. Jisas ban latwan wan kaikisa. Ai talia laikan bamna. Aleluya. sma. Man baku daukisma kaka, Dawan ra latwan sma. Jisas brin daukisa, sunus riwan apu. Naiwa wark yamni daukma, Jisas mai bri wabia. Son las 6:13. Escuchas tu programa Dawan ra Mayunram. Dawan ra mayunram, Dawan ra mayunram, sinskam karnikam sutkira ni, Dawan ra mayunram. Mundi, Susdi, Winsdi ra, Sandi, Titan, yu aiskara, Dawan ra mayunram. Titan wan lal tutni kat, laikra muihki tuktan sut, lawana pain aiwanikira, Dawan ra mayunram. Dawan mayunram, Dawan ra mayunram, sinskam karnikam sutkira ni, Dawan ra mayunram. Jisas heven wina aula, mamta maita tasba, Jisas mai bri wabia apia. Jisas tasbara balma taim, uplikam nani swipara, taliam huli mana atkram, kumi bani swipara. Dawan ra mayunram, Dawan ra mayunram, sinskam karnikam sutkira ni, Dawan ra mayunram. Son las 6:16. Son las 6:16. Balaram, maiwa Jisas lamara. Balaram, maiwa Jisas lamara. Balaram, maiwa Jisas lamara. Witin saura, sut swih biasa. Naiwa Jisas lamara. Walram, walram, naiwa Jisas lamara. Walram, walram, naiwa Jisas lamara. Witin saurkam sut swih tikbi sa. Man, man wais maki. Sa Balram, balram, naiwa Jisas lamara. Witin saurkam sut swih tikbi sa. Jisas, Jisas, naiwa mana wini sa. Jisas, Jisas, naiwa mana wini sa. Jisas, Jisas, naiwa mana wini sa. Witin saurkam sut swih tikbi sa. Jisas, Jisas, naiwa mana wini sa. Jisas, Jisas, naiwa mana wini sa. Jisas, Jisas, naiwa mana wini sa. Witin saurkam sut swih tikbi sa. Ban, ban wais maki. Sa, ban, ban wais maki. Balram, naiwa Jisas lamara. Witin saurkam sut swih tikbi sa. Witin saurkam sut swih tikbi sa. Witin saurkam sut swih tikbi sa. Son las 6:20. Escuchas tu programa Dawan ra Mayunram. Dawan ra mayunram, Dawan ra mayunram. Sut ra titan yamni, titan yamni maikisna. Naiwa yua prana, Dawan yua pranakira kli brisa wan marikan ba dukiara yang Salmo nani wina aisi kaiki kamna. Salmo 17:1 ba wina. Dawan, kasak tanka pliki puri suni na kiamamra man wals. Aisinki na kuninkira nani aisi ba baku apia. Laika aisi daukaia ba man lukankam wina bal takbia. Kan man sika kaikisma lâ kasak nani ba. Man bui yang lukanki nani ra dimram. Tihmia ra bal ai wahki ai kaikisma. Tainka aihka sapa plikatma. Bara diara saura nani yang ra sakras katma. Sturi aisaia apia nani ba yang aisaras. Upla wala nani dauki ba baku, saura daukaia yabalka nani ba wina naiara tauri. Man lamkala adar nani ba kat. Mini wapanka nani man yabalkam nani kat wapamna. Baha nani wina wiria sin naiara tauri. Baha ba Dawan bila naiwa titan ra Salmo nani aisisna. Pura sunra kum wal dauki kamna. Yawan Aisika Gad, heven ra iwisma, naiwa titan ra aima wala ra man ra tingkikam lâka tara maikisna. Naiwa yua pranakira brisal kli, naiwa wan marikuma, Aisiki. Man karnikam bak lika yang nani sip kapri naku balhimki naha radioka pasa purak yang nani wan pura sunaia. Aisiki, help wan sna, sakuna man karnikam ba wal lika yang nani sip kamna. Nawarka ra Mastarki, kau kan ba wina piawira nani man ra pat tingki mai win baku yang nani sin aikrika man ra tingki mai wi ba tnata apu kaia, Aisiki. Yang nani wan saurka nani ba dukiara. Aisiki, naiwa ba lapta yua wala ai bal diman sa, naha wik bilara Mastarki yang nani kli dimri sa. Man karnikam ba wal wan brim, Aisiki. Baku sin Mastarki, naiwa titan ra makabisna. Sikniskira nani ailal haspital bilara nani ba, Mastarki, wina klauhwanka ra dia dia trabilka nani wala nani bara nani ba, Mastarki. Man mihta witin ra yamni muns, man ba daktar kum kau tara sma ba man sma, Aisiki. Yang nani aikrika piu bani ra man ra winaia sna baha nani dukiara. Sikniskira nani sin ai krikrika ra bahara aitniki nani, Mastarki, ai radioka mangki wali ba ra sin yamni muns, Aisiki. Baku sin luhpiam nani ailal ai warka satka satka ra auya ba, Mastarki, man witin wal bas. Kabu muhtara kra, kabu pura kra, naika pasa pura kra, Mastarki. Baha nani tauki nani ba ra sin yamni muns, Aisiki. Naiwa titan ra man ra karnika ba makabisna, man mihta help wan muns, Aisiki. Naku man bilam nani ba pasa ra sakaia ba, Mastarki. Yang nani karniki apia sakuna man karnikam ba wal, Aisiki, help wan muns. Baku naiwa titan ra man ra mamka wal tnata apu sna, Mastarki. Man ra winaia ba sin tnata apu sna, yang nani karnika apu sna sakuna man mihta wan ra karnika wankram ba mihta lika yang nani sip kamna naku. Yang nani wan pura suni, man mihtam ra aimakisna. Yumhpa ra iwisma Gadka ra tingki mai wisna wan Sasakra Jisas Kraist. Amen. Sut ra titan yamni, titan yamni, naiwa ara kaia naiwa yua bani bila ra ulban ba, naiwa ba Lawana nani 34:7, Esdra 8:21, 10, Roman 1:26-2:4. Man Dawan, man Gadki sma, mairiks, man mampara sip upla buaia apu ba. Baha ba 2 Corinth 14:11. Baha mihta wisna bamna bara baku mika Kraist ba yawan ra param marikan kabia. Baha ba 2 Corinth 12:9 ba. Baha ba naiwa Dawan bila baku sa yua bani bila ra. Bara nawarka ra yang lakula bila lika ailal blikamna apia kan pat trap kum lit brisna ba mihta. Bara naiwa titan ra, wel, kumi bani wan walisma bani ra. Kumi man naiwa titan Dawan karnika wal buri sut buram nani ba ra titan yamni lakula maiki banghwisna. Baku sin sikniskira nani ailal bara ba, Doña Marga baku, Alicia baku, Angela baku, mista man nani baku, daris watla bilara bara banghwisma, sikniskira nani sma. Sut ra naiwa titan ra lamkula maiki banghwisna. Baku sin barrio nani an bara sma ba. Waula pain bak ra, Pomar bak ra, Instituto barrioka. Ba wina auya balai, Mista Alji nani. Auya kat auya sa naiwa titan ra. Lamkula tara maiki banghwisna. Nu apu yawan ba nahki bui sapa, sakuna Dawan karnika wal yawan sip sa naku buaia. Bara sut ra titan yamni maiki banghwisna. Bara yang nani naiwa titan ra kumi bani ra tingki kam laka maikisna. Bara yang mahka kontrolista bara makabaisna, lawana kum wal yawan mahka Dawan bila ra dimi kabia. Kontrolista. Son las 6:28 minutos. Dawan ra mayunra. Yang wali Jisas aisi kan, luhpia man yang ra bal, yang ra bal. Man swapni takram lamlaman, yang laima palira, palira. Yang aini watni Jisas ra umpira swapni ba. Yang bara wingki pumati, yang kupi rawan sa, rawan sa. Yang wali Jisas aisi kan, yang diram tauki bal, tauki bal. Yang laya raya manas pri, yang diram tauki dis, tauki dis. Yang watni paradis atni, laya wan raki ba. Jisas wi aikuki kata, wi tira raya sa. Yang wali Jisas aisi kan, yang tasba ingnika, yang ra ai kaisma kupiam sin, ing pali Tapiasa, tapiasa. Yang bamna naikra bukatni, witin ra kat kaikri. Awina kupin takan. Ban hembra wapisni, wapisni. Son las 6 con 32 minutos. Escuchas tu programa Dawan ra Mayunram. Lawanka painkira luan ba ninkara upla kum kum kli wini sa, sakuna bila kais minit kum. Dawan bila ba lubia taim ninkara yang mihta lamkula maiki kaisna. Bara na yang ba sa, yua bani bila wina naiwa titan ra sakri ba lawana nani 21 ba wina yang naiwa titan bila prahni kum yawan aikuki shir munan kabia. Salmo lawanka nani 21 wina aimaiara. Bara ta bila naku wisa: Pura luan lawana. Dawan, man karnikam nani yaram ba dukiara King ba lilia sa, lilia pali sa. Witin ra yaram pura luan ba mihta. Ai kupia brinka dauki kan ba witin ra yaram sa. Man ra makaban ba sin, man bui witin ra takaskras kapram. Man bui witin ba yamnikam tara nani wal briram. Bara ai lal ra sin gul ai nani wina makaban. Witin ba yaram rayaka yari kaia. Ban kaiara sin witin ra ta baikram ba tingki maikisna. Karnikam ba tara pali sa. Mayunram bara pain kulkan laka witin purara kahbram. Witin ra yamnikam yabisma ba ban kaiara. Man lika witin ai lamara sma, witin ai kupia lilia daukisma. King man lika Dawan ra luki ni wisma bamna kauhras ban kama, lai purara iwi ba kupia latwan bara kasak ka lukanka lukisma ba mihta. Baha ba naiwa titan ra yua bani bila wina yang sakri sa. Yang mahka Dawan bilara dimuna bara pura sunra sirpi lupia kum wal yang ta krikamna. Yawan Aisa Gad, aima walara tingkikam laka tara maikisna. Man mihta karnika aikram ba mihta sip kapri na radioka bilara balki dimi yang Dawan bila sirpi kum wan uplika nani aikuki wan tanka briaia ba dukiara aisi. Bal sinskira iwis, kupira iwis, wini aiskara iwis, paring sip kamna. Man karnikam ba wal yang nani wan taura waia ba dukiara. Baku mamkabi tingkikam laka tara maikisna. Amen. Bara yawan naiwa titan ra walisa king ba kau witin king kum tara kan na tasba bilara. Sakuna witin Dawan ra ai karnika nani ba dukiara makabi kan. Bara yawan kaikaia sa na tasba ra king ba kau tara kan, sakuna witin ai karnika ba dukiara Dawan ra makabi kan. Sakuna witin ya wina sip kan ki baha karnika tara ba briaia dukiara? Dawan ra baman yawan makabaia sa pyu banira, witin ai karnika ba wanbia ba dukiara. Witin ai karnika ba sika tara pali sa. Yawan witin ai karnika apia kaka yawan sip na tasba ra sip taukras sa, diara apu sa. Bara king pali tara kan witin makabi, bara yawan na tasba ra yawan lika kau sirpi sa. Yawan sip sa pyu banira Dawan ra makabaia karnika nani ba dukiara, witin wina wankisa, witin wina pyu banira wan main kaikisa. Bara yawan minit kum lukaia sa yawan wan karnika ba yawan yakan apia sa, sakuna Dawan wina karnika ba balisa. Sakuna karnika ba yawan makabaia sa wan lula kriki banira baha karnika ba wanbia, bara yawan sip kabia traika kaikan trabil nani sut balbia ba pura luaia. King ba witin karnika ba makabi kan, kan witin pat kaikan Gad ba karnika tara sut bri ba. Na tasba ra witin diara sut daukaia sip kan, sakuna witin Gad luha witin diara apu kan. Bara witin Gad ra lika sip kan makabaia, bara upla bani ba wan rayaka bri banira yawan makabi kaia sa. Taim pain, taim saura, kakna ra, tihmia ra yawan Dawan ra makabaia sa baha karnika nani ba dukiara. Ai kupia brinka dauki kan ba witin ra yaram sa. Kaikram, witin pyu bani ra witin want kan Gad ba witin ra help munbia, witin ra karnika yabia. Bara witin baha karnika yan taim witin ai kupia pah sa ai Gadka ra. Baku naiwa titan ra yawan kumi bani buan ba, kaia yawan naiwa yu aiskara dia daukaia wan lukbia ba witin mihta ai karnika wanbia bara yawan wan kupia pah sa. Kaikram, yawan lapta nani wankisa pyuara, li nani wankisa pyuara, yawan nahki sa wan kupia pah kaia sa. Yawan taim pain nani, taim saura nani pyuara witin ba wan bri bara yawan makabaia sa king makabanka ba baku. Man bui witin ra takaskras kapram. Kaikram, king ba witin ai Gadka ra takaskras makabi kan bara witin sip kan karnika ba briaia. Bara witin ai kupia pah sa baha karnika ba yaban bara. Upliki nani, yawan wan saurka tila ba wina yawan Gad ra makabi kaia. Bara witin mihta yawan ra sika karnika wankaisa, bara yawan kaia wan karnika ba brisuya bara yawan Dawan ra tingki wiaia. Yawan pyu bani ra witin ra takaskras kira wini kaia sna. Awar bani ra sin sip yawan wan kupia ra bri kaia, wan kupia muhtara witin ra makabi kaia, witin ai yamnika nani ba dukiara, witin karnika ba dukiara, king David makabi kan baku. Witin diara na tasba ra diara sut sip kan king ba brihki muniki tasba aiskara witin dia dauka ba daukaia. Sakuna Dawan karnika apu wal witin sip apia sa na tasba ra dia daukaia ba. Kan man karnikam apu sma na, sakuna yawan Dawan wina karnika ba upla bani ra yi bara yawan sip sa wapaia, yawan aisaia, diara sut ba witin ai karnika ba. Bara ai rayaka ba wina makabi witin ra yan raya kaia, raya kaia ba dukiara. Bara yawan upla ba kumi bani ba nu apu sa wan rayaka ba. King David witin, king ba witin nu apu kan ai rayaka ba dukiara. Sakuna pyu bani ra witin Dawan ra makabi kan ai rayaka ba kau yari yabia na tasba ra. Bara man yang baku sin sat kaia makabi kaia sa yawan wark nani ailal brisa, upla kumi nu apu sa ahkia ba wan prurika ba. Sakuna king makaban baku yawan kaia makabi kaia Dawan ra. Bara baha rayaka ba nani ba dukiara maybe yawan kau wark nani brisa daukaia witin ai warkka nani na tasba ra. Sakuna witin karnika apu yawan sip diara daukras. Bors 5 bila witin ra ta baikram ba tingki mai wisna, karnikam ba tara pali sa. King ba witin makabi kan, witin makabi kan ai karnika ba dukiara, bara witin sip kan ai Gadka ra tingki wiaia karnika tara ba dukiara. Bara naiwa titan ra upliki nani yawan sin sip sa Dawan ra tingki wiaia kan witin ai karnika ba wan brisa. Mani nani ailal lui bani, yu nani lui bani, awar nani minits bani yawan ra wan bri ba dukiara yawan makabaia sa, witin ra tingkika tara ba yaia sa. Kan witin ra tingki wisma ba pyuara witin lilia pali sa. Kan upla kum naiwa titan buram bara man karnikam baku sip bui muniki taukisma. Sakuna yawan lukaia sa Gad kum purara ba yawan tingkika tara yaia tihmia aiskara. Prura sirpika wina wan dakbi wan saki kan yu raya wisa wan marikuya ba dukiara baha ba karnika tara yawan ra wankisa. Bara yawan mihta witin ra tingki wiaia sa pyu bani ra king witin makabi kan baku baha karnika ba sut dukiara mayunra ba pain kulkan laka witin purara kahban. Kan piu banira witin ba makabi kan bara Gad ba pat kaikan, king ba kupia swapnikira ni witin ra kulkanka tara ikan ba mihta ba. Baku naiwa titan ra sin man yang daukamna kaka piu banira Dawan ba yawan ai mihta wan pura kahbi yawan ra wan kan kabia. Witin ba yamnika brisma ba kaiara man lika witin ai lamara sma, witin ai kupia lilia daukisma. Piu banira yawan Dawan ra pliki bani ba witin mihta yawan ra lilia wan daukisa. Kan wan kupia ba piu banira lilia man sa. Trabil nani wina, trai kaikan wina dakbi wan saki, witin ai dukia baman yawan aisi kaka, witin ai dukia baman yawan dauki kaka, Dawan ba yawan ra lulki wan swiras wan kupia ra lilia daukisa. Bara kli borska pis Salmo 20 ba sem bara auma taim bara naku wisa Dawan bila. Tila lika war trukka nani bri bara lukisa. Tila lika aras nani ba ai karnika kulkisa. Sakuna yang nani lika Dawan laka, Dawanki ba taiura mangki brisna. Bara kaikram tila wantaim upla ailal nani lukisa. Witin ai karnika ba tara pali brisa, kaikram truk nani kum ba karnika tara brisa. Bara witin nani lukisa, witin nani yakan, maybe lalah kum brisna piuara, yang karnika ba brisna, upla umpira nani ra diara saura munaia. Sakuna Dawan baku wiras sa. Aras karnika nani ba karna, karna pali sa, kulkanka sa. Sakuna Dawan mapara diara apia sa. Yawan Dawan ra bara witin ba, yawan mihta witin ba wan taura mangki brisa kaka, diara saura nani kumi mihta wan sauhkbia apia. King David ba, king ba witin makaban ba piuara, king ra ta baikan ba baku, yawan ra sin wan ta baikaia sa. Naiwa titan ra upliki nani wan tanka bribia. Baibil piska bani brih muniki pis kum rit munma bara wan tanka briaia sa, nahki Dawan yawan ra yamni wan munisa, Dawan ba nahki yawan ra latwan sa. Baha nani lulan ba win, ba witin bui kauhbia bara witin nani kauhbia. Sakuna yang nani lika bapi bui kamna. Kaikram, upla prautkira nani, upla karnakira nani ba sin aras nani baku mina kalbi. Daiwan tara kan mina kalbi baku sip sa kalbaia. Sakuna witin wal sma taim lika yawan bapi bui kaia sa. Kan witin ba wan kan kahbaika sa. King nani ra makabi kan baku, piu bani ra kahi wan ba makabaia sa, bara yawan sip kabia wan taura. Dawan mihta karnika wankaia sa, hilp wan munbia piu bani ra baha karnika nani ba dukiara. Bara naiwa titan ra upliki nani baha bila sirpi yawan aikuki sir daukan bara Jisas nina ra. Amen. Bara yawan kaia wali kaia controlista ba wina lawana wala kum bara kau chans kalupia brisna kaka yawan aikuki lakula bila bliki kamna. Son las 6:47. Son las 6:47. Yang Dawan kuni. Yaka ukia swira. Swaki aisakaia bara sma. Ha, dia kuni. Yang inan iba wal ra sma. Taknara tipiara mai winista. Man sika holisma, man king aimakisma, Israel man winista. Upla sut kat kat, Dawan kai ni kapra, man ra mai winista, plis kam yawan ra wan wan. Yawan ra wan wan, man sika holisma, man king aimakisma, Israel man winista. Upla sut kat kat sma, Dawan kai ni kapra, man ra mai winista, plis kam yawan ra wan wan, yawan ra wan wan. Yang Dawan ti, ya ka hulki ai sira, swaki ai sakaia balras ma. Dia muni yang inan tiba wan rasma, kak nara tipiara mai winista. Man king aimakisma, man king aimakisma, Israel man winista. Upla sut kat kat sma, Dawan kai ni kapra, man ra mai winista, plis kam yawan ra wan wan, yawan ra wan wan. Man sika holisma, man king aimakisma, Israel man winista. Upla sut kat kat sma, yawan ra wan wan, yawan ra wan wan. Son las 6:51. Escuchas tu programa Dawan ra Mayunra. Baha lawanka painkira luan ba ninkara upla kumkum radio telefonka wan winisa witin nani ra lakula yara swisi. Bara naiwa titan ra Pomar barrioka, Moravian barrioka. Dawan ra Mayunra. Naiwa titan ra upla manis winisa wan, ai phone, wan phoneka witin ra lakula yara swisi. Kria prut lupia taki bara naiwa titan ba Moravian barrioka kat dimuna ba Porpilio Chacón ra ai watla bila aiska bilara lamkula tara maikisna. Titan yamni luri taim ai kaiki kapram sakuna sip kapri naku lamkula tara maikaia naiwa yu aiskara. Baku ai mawala ra Miss Doña Marga, yawan ra wan walisma pyu banira yawan mai lukisa. Bara naiwa titan ra wan walisma ba lamkula tara man ra maikisna. Baku sin Doña Alicia naiwa titan ra nu apu sna nahki buram sapa sakuna Dawan karnika ra. Dawan man wal kabia pyu banira. Baku sin Miss Angela man ra sin lamkula tara pali maikisna. Dawan man wal kabia pyu banira wamtla bila aiskara. Baku sin Pomar kat iwi auna ba Don Zenobio wamtla bila aiskara, famalikam aiskara naiwa titan ra. Dawan yamni mai munbia ai karnika maikbia bara man sip kama warkam nani tara ba tilara kau sin warkam ba dauki kaia ba dukiara. Baku sin Bernicia wamtla bila aiskara maikisna, sirpi man ra sin. Baku sin auna ba, Loma ra auna ba, comadre Normi. Baku sin Linda Prudo ra, Don Nash wamtla bila aiskara, Marta man ra sin maikisna. Lamkula mai blikras mata, prautakisma ba dukiara naiwa titan ra mai blikisna. Gregoria man ra sin, lamkula maikisna, naiwa titan ra. Baku sin auna ba Rotonda kat auna Janet Britton man ra sin, lamkula maikisna. Baku sin Chino watla bila aiska ra sin lakula tara isna, lamkula maikisna, naiwa titan wan walisma kaka. Ba wina Pasan sin nu sna naiwa titan ra, witin ai radioka kangki mangki wan walisa. Pasan naiwa titan ra, lamkula maikisna, nu apu nahki buram sapa mai kaikras na bara. Pamalika aikuki naiwa yu aiska ra, lamkula titan lakula maikisna. Baku sin auna ba Maribel Mena ra, ai maia, ai maritka, ai luhpia nani aikuki ai watla bila aiska ra, lamkula tara maikisna. Yawan aikuki praubia Dawan brinka tanka ra. Sut ra lakula isna, yawan wali bani ba. Sut ba ninam bal uya pain pali lika briras wan munisa. Cristina, man sin nu apu nahki buram sapa. Baku sin sut ra titan yamni maiki banghwisna, lamkula maikisna. Dawan nina ra, bara yu wala aikuki prawi kabia baku Dawan wibia kaka. Bara yang ba mahka nawa awarka na ra ayuna takaisna, bara muihki pura sunra sirpi kum wal praki kabia. Dawan Gad, Aisa prana kira Gadka, naiwa titan pura sirpika distika wina munuhta ra ai buki banghwram. Man latwanka laka ba wal Dawan, man latwanka laka ba luhpiam nani ra sut bara latwan sma. Ai lulki ai swiras Dawan. Tasba bila ra ba trabil ailal bara sa, kuna baha nani trablika ba sut ba wina dakbi wan sakisa. Aisiki yaura makabaia. Bisiura Dawan bila holikira makaban baku. King ba yaura makabata Dawan ra. Bara yawan tasba ra sin baku. Yawan wan swapnika tila nani ba wina, yawan Dawan ra makabaia. Wan karnika ba wan dukiara piu bani ra yawan witin ra lulki swibia apia. Yawan witin ra dutki alkaia an kau sin karna alkaia ba dukiara. Naiwa titan Dawanki man ra makabisna, man ninam holikira. Amen. Son las 6 con 56 minutos. Balik ailal man luan, man wala mawin. Tu tausin mani luan. Waram wina Dawan ki, ulama kau man balras ma. Upla nani ba naiwa man ra mai lukas. Saurka ra mani wisa. Latwan laka sip ba. Tingku jabal karip akisa. Nahki kamna ya Dawan, man balras ma kaka. Naikra laya sin plapia, saliban kamna. Lulki ai swi bara Dawan, man balma pyuara. Namwa muhtara Dawan, ai tsukuki ai bris. Yamkan nani sut lubia na tasba na wina. Heven tasba wal sin lubia. Kuna bila mai saram. Kuna bila mai saram. Marsisa kum sim lubia bia. Kuna nus na dawanki man babalais. Ula kum lipi baku. Karnikam tara wal balma. Nahki kamna ya Dawan, man balras makaka. Naikra laya sin labia, sariban kamna. Lulki swi bara Dawan, man balma piuara. Nam wamun tara Dawan, hai chukuki ai bri. Son las 7 en punto. Te hemos presentado tu programa favorito, Dawan ra Mayunram. Escúchenos de lunes a viernes de 6 a 7 de la mañana, aquí en los 105.3 FM, Radio Veca. Radio Veca agradece a sus gentiles donadores, a los hermanos Allen Pino, Allen Simeón, Timoteo Mercado, Rodolfo Nash, Manolo Rodríguez, Ciliano Maina, Danny Britton, Roger Patterson, Porfirio Chacón, Glenn Tebas, Nicolás Reginald, Charlie Morales, Raymond Goyo, Elizabeth Morales, Jorge Ramón, Duarte Rodríguez,